A lu ai chyeju hte hpring tsup ai manap jahpawt rai nga u ga, Yehova Karai Kasang kaw na lam woi ai, bau sin ai, makawp maga ai, ngwi pyaw ai, simsa ai chyeju gaw mungga madat hkam la na ni yawng a ntsa tut nawng e nga nga u ga. Ya dai hpawt, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe gawgap lu na mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, 1 Hkawhkam laika daw kaba 19, 1 Hkawhkam daw kaba 19, kaji gaw 12 hpe hti na re. Nnang nawn a hpang e wan hkru timung, Yehova gaw dai wan hta lawm nga ai n rai, dai wan a hpang e angwi sha nga ai nsen shara nga ai. Mungga ga baw gaw garu gachyi nga ai nsen kaw na lawt lu na lam, garu gachyi nga ai nsen kaw na lawt lu na lam ngu ai. Takkasu jawng langai mi kaw lai wa sai lahkawng masum ning daram na sai, takkasu jawng langai mi kaw jawng up sara kaba gaw shi a jawng ma ni hpe tsun ai da, shana de na ahkying aten hta, gai, nanhte ngai hte, nanhte hkum kaw e kahtet nga lam ni, kahtet kamawt re lam ni, n sim n sa re lam ni hpring nga na re, dai pawa ni hpe shayawm kau na, dai pawa ni hpe shayawm kau na lam hta e nanhte shang lawm na kun ngu na shi jawng ma ni hpe saw shaga da. Rai yang, jawng ma nkau mi gaw sara kaba e shang lawm na ngu na myit hkrum ai hte maren, e, nanhte myit hkrum na rai yang gaw nanhte a hpung ni, nanhte jum ai, lang da ai hpung ni hpe gaw tawn kau ra na re ngu na tsun ai shaloi, n hkam, nkau mi gaw n lu tawn na n hkan nang, nkau mi gaw hkan nang ai ni gaw myit gaw n pyaw tim sara kaba tsun ai hte maren, shanhte a hpung ni hpe tawn kau da na, sara kaba hte rau rai na gawk langai mi de shang nna, shanhte a pawa ngu ai ndai anhte hkumhkrang kata na shayawm kau ai lamang kaw shang lawm ai da. And then, gawk kata de shang nna, dai kaw shanhte yawng shang ai shaloi, dai mahkawn hpaw da ai, mahkawn ngu hymn le, Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn ni, hymn ni, dai hpe grai ja hkra n re i, grai rai na simani ai hku mahkawn hpaw da, kata gaw shanhte kyu hpyi ai, mahkawn hpe madat ai, dai ngu jang shanhte mahkawn shakawn ai, Karai Kasang hpe rau sha jawm shakawn na kyu jawm hpyi re lam ni hpe galaw ai shaloi da, nayi hkum hkawng sum dai hku galaw ai shaloi, jawng ma langai mi gaw mauhpa nan re, mauhpa myit simsa ai lam hpe hkam la lu ai da, hpa n ra ai i, hpa lachyum n pru ai nsen ni hpe e la kau ya lu ai, jazim kau lu ai, anhte kata gaw, anhte na gaw, anhte myit masin kaw nan, hpa mung n na mat hkra grai simsa ai lam she rai nga a hka ngu na sakse hkam ai lam hpe hti lu ai hku re. Kalang kalang an nau ni a asak hkrung lam hta mung, hpa lachyum n pru ai, hpa n ra ai nsen ni kaw na lawt lu na matu gaw, yak gaw grai yak ai. Ya jahpawt jau anhte mungga bang ai i, kabu hpa gammung kaja mungga bang na matu grai simsa ai aten hpe anhte lata ra ai hku rai nga, nsen ni garu gachyi re n nga aten hpe lata na anhte tsun ra, rai tim, yak gaw grai yak ai. Anhte shinggan na hte anhte kata kaw garu gachyi nga lam ni a majaw hpa mung n na mat hkra, na n na mat hkra re byin chye ai aten e mung nga ai hku rai nga. Rai timung, Shakawn Kungdawn sara wa gaw 46 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 10 hta hpa baw tsun da a ta nga jang, amu sha nga mu da, ngai Karai Kasang rai nga nngai, chye mu, amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ningsa e dan hkung nga na nngai, amu sha nga na, zim sha nga na, ndai hpe Shakawn Kungdawn sara wa gaw mungga hta anhte hpe shadum da. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa shadum da ai hte maren, anhte a myit masin kata, anhte kata kaw na pawa hpe jahkrat kau na, azim sha amu sha nga jang she, anhte gaw Karai Kasang hte grau hkau chyap na, Karai Kasang a nsen hpe grau na anhte na na, Karai Kasang tsun mayu ai lam, Karai Kasang shabyin mayu ai lam hpe anhte grau na na lu na re. Hti lai ma wa sai Chyum laika hta e, 1 Hkawhkam laika daw kaba 19 hta mung i, kaji 9 kaw na 13 hta, garu gachyi re lam nsen kata kaw na myihtoi wa gaw Karai Kasang hte aten la ai shaloi, nbung laru gaw Yehova man e bung ai da, bum ni hpe da jaga kau ai da, lunghkrung ni hpe agrawp kau mu timung, Yehova gaw dai nbung laru hta lawm nga ai n rai da, tsun mayu ai gaw myihtoi wa, shi hpe, myihtoi Elia wa, shi hpe hpyen ai, sat ai ni hkan tam ai amyu myu garu gachyi ai kaw na hprawng nna, bum kaw sa nga ai jang, laru a kata kaw mung n na ai, nnang nawn kaba kaw mung n na, dai wan hkru ai kata kaw mung n na, dai wan a hpang she abwi sha, angwi sha re Karai Kasang a nsen hpe shara ai hpe na ai ngu hpe Chyum laika kaw mu mada lu ai. Hpa akyu n rawng ai, lachyum n pru ai, garu gachyi ai lam ni gaw, ndai poi galaw jang, hkungran poi zawn re ni, kalang kalang hkungran poi sa jang lak, kyaset hpaw da, shawng kaw anhte sara ni hpe gaw shawng kaw bai shadun, rai na grai hkungga na galaw gaw rai nga, salum ni mahkra gumhtawn na kalang kalang gaw malala garu gachyi nsen hte n dang hkam ai i, dai zawn zawn re lam ni hpe hkrum katut ai hku rai nga i. Kalang kalang gaw anhte jinghku jingyu ni manang ni hte hkrum jang, ala shat seng gaw langai hte langai, langai pyi naw n ngut jang langai bai shaga, garu gachyi re nsen ni wa gai, lusha seng hkan e mung anhte zim sha n lu jahta i, ning re lam ni hpe na lu ai hku rai nga. Rai timung, an nau ni a myit masin, mungga madat nga ni a myit masin hpe hpaw na, simsa ai hte Karai Kasang hpe hpaw hpyan dan jang, Karai Kasang gaw, Karai Kasang kaw na grai dwi sau ai nsen hpe anhte na lu na, dai zawn re ahkying aten hpe dai ni anhte lai di lu na re. Elia zawn simsa ai hte nga jang, Karai Kasang hte hkrum na, Karai Kasang a nsen hpe na na, ndai aten anhte grai garu gachyi re nsen ni grai na taw nga, hkrit na zawn nga, myit daw na zawn, myit htum na zawn re garu gachyi re nsen grai ngoi taw nga aten hta, zim sha nga na, myit mu myit hkut let, Karai Kasang a nsen hpe anhte madat ai shaloi, dai nsen hpe anhte na lu na re. Azim sha nga jang, Karai Kasang gaw anhte hpe grai dwi sau ai nsen hte shaga na re. Nang gadau gadap re jang, Karai Kasang n shaga mat na, nang shaga nsen ni, garu ai ni zim mu, shazim kau, azim sha nga jang, Karai Kasang na kata kaw bungli galaw na, grai simsa ai hte nang hpe shaga na re, dai nsen hpe na lu ai ni tai na, simsa ai chyeju asak hkrung lam hta hkawm sa ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Yesu a sawng hpyi ngai chye na sai, Hkritung gaw na ya dai ni ya den du hkra, na a shinglum ai kapyen hta sha ngai, zaklung lu ai na a chyeju. Yubak lam hta ngai dam hkawm mat wa, Madu Yesu nang ngai hpe bai dun woi na, yubak ngarai kaw na mung nang hkye hkrang la,